Haimena ze tingchu mai, I Ahuingkume, mai gu Zeme News karchibe rasam, Zeme Mangka ge haimena ze kelum de lei. Namai ’ndi keu Zeme dai kum changna zangge kechum, hegî mai chu gu Zeme News karchibe rasam, Zeme Mangka, I ne Zeme ku gene haimena hangge pau gai zai, ranglia gai de ra de lei. Indiaram ge chunane electric bus ze tatchu gu de lei ze sa lei, zai aize electric bus tatchu rabe ze, anui ram India kedei gu capital Delhi benai a Jaipur kakge, aibe gari current ne tatbe bus ze tat ku lei ze sa lei. Zai aize tatbe ze kunta kakat lungki ge kilometer 100 100 tat rabe gu ’nsap gene, aize tatchu gu lei ze sa zai aize ’nzimai tingnaimipui ge, Delhi benai Jaipur kakge, railangbe tew ze electric bus chu ze ’mpat gai de lei ze sa lei. Indiaram gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi benai Australia kedei gu tapeipung ze bambepeu, kakat du pe kakge ngau hedau gai lu ze kakat dage, ’mpau gaibe ge ze misuang ga ze heta ramme tew hang dai rabe rehei hangge, hekî keu gaibe ge ze, anui ram de India kedeime Australia kedei ge bam lu ze, heta tew neime hang zai leisi ketei neime hangge, tingtiane passport ze nang kau de lei, kane leuse du chunane chi, Australia kedei ge heta tew nei mei, leisi ketei nei meime hangge, passport nang mak ze kum teset riâ ze chige, heta tew dui de lei ze sa lei. Zai anui ram de India kedeime hangge Australia kedei ge heta tew rabe bam, ziemmename chang chum riâ gume bam hangge, lamui lei ze sa zai chunane chige passport ga leuse du, heta ze tew dui de lei ze sa lei. Chauchau gume ne SBI, State Bank of India ge mi gu account ze lat kai lu ze la mei, chime ramme chunane, kechak rangkâng lupat lu gu ra ge, lupat seu gu de lei ze sa lei. Tingtiane anui ATM ki ge tat kai lu ze bam leuse du debit card ga zane kechak rangkâng ze lupat lak ze pe gu ’nsam ’nsap pe gu branch sap gene, kechak rangkâng ze lupat pat kau de lei, kane leuse du chunane nang debit card ga ze bam leuse du ATM ki kedau daube ki gene, kechak rangkâng ze lupat dui de lei ze sa lei. Pelam ge ’ndamai tingnaimipui ge, State Bank of India, SBI me ne digital banking application apps, YONO apps du ze penui ne update tewbe gene, aibe ramme misuang ga ze kaimi keu gai kakadai de lei ze sa lei. Chibe ziegene chauchau gum ze anui kechak rangkâng lupat lu gu ra ge kahereumei chunane debit card ga ze bam leuse du anui kedau daube ATM ki gene kechak rangkâng lupat dui de leibe ze ningnui haimena suge ’ndu le gai kakadai de lei. Maharashtra State gu Deputy Chief Minister hangge Ajit Pawar du ze kelangpat kai kakadai de lei ze sa lei. Zai Ajit Pawar ne chunage Maharashtra State gu Deputy Chief Minister tew ze teseutewbe bambe ze luchum chang de lei ze kacheu lei, pa pa kechumbe ’ndamai tingnaimipui ge du teseutewbe bam de lei zai pa ne chige Deputy Chief Minister tewbe ze sau mak lesui ze luchum chang de lei ze sa zai pa ne aize keu himreu kat ge pa luchum teseutew de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze pechu Deputy Chief Minister hangge kelang gaibe runne mak ze NCP ge du mina hang teset meria gume du kelang gai de lei ze sa lei. Indiaram gu Karnataka State ge government school ge henapoine ramme ze tak teleube ge midday meal kahelangbe gene meluibe chai dibe ze tewpat de lei ze sa lei. Zai chige meluibe lang mau gaibe ziegene chunage henapoine hang hai kachang kai kechumme hereu ze hereuki ge lamui lei ze sa zai hangseruk zane hereu ’ntew ze penui du hereuki gene teleu ze lamui lei ze sa lei. Aigumbe chuna ting ge government school ramme ge langme ramme ze mâ ’nting mak mei nung ne penui ne ning telam gaibe mei. Chita de lei aigumbe gu problem zai aigumbe kakeleube ze pekak pekak ge pat pat bam bam de lei chibe ziegene anui gu zai anui ram ge bambe school ramme zai government school ramme ge du anui du taklang lu peipeube ge ze kalangme ramme ze mâ ’nting mi ra hangge ningnui haimena suge ’ndu lia gai de lei. Anui chuna ting ge ziemmena kekieme online gene game kantabe PUBG mei, Free Fire mei, kau kumi hezat kecham kechambe ramme anui game kantabe ge ze mi mâdau ge du ning chang gai mak kau, mi mâdau ge du ngau du ngau gai mak kau, penui lui du chî mak, kakat du du chî mak kau du du anui ’nta dau dau de lei. Chigumbe gene anui ram India kedei gu capital Delhi, Noida ge bambe peu benai a Pakistan ge bambe pui ’mpuimi mei lu ze mei ta di kau leusime kahedau de lei ze sa lei. Zai chigene chi PUBG kantabe gene penai ze hedau ze kakat dage phone number du pei gai lu ze helak lak ta dege Pakistan pui ze anui ram de India kedei gu capital Delhi Noida ge chizangpeu tai ge ngua kelak tew ra hangge pename hangchum du ngua gai lu ze wangkeu chang de lei ze sa lei. I ne aibe ningnui haimena suge ndu lia gaibe lam zane, chuna ting ge anui online gene game kantabe PUBG mei ngkau kumi hezat kecham kechambe ramme kantabe gene anui heleume du du so mak zai heleume mpuimi mei ngkau kumi chî makbe gene anui kahedaube ge anui chui ge du aigumbe mâ nnum gai makbe gene wangchang chibe ziegene aigum ze anui online gene game ta mak leune i leibe ze ningnui haimena suge ndu lia gai de lei. North East Manipur State ge peting ketime ne hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu ze zai kebuak ze bambe ze, chuna re kechangbe mâ du i sua mak ze bambe ziegene India ram ge tu rambe ki dilangbe ki Supreme Court lang hedai kena ne tinglum ting gu chuti lu lube chang ge nzi mai tingnai mipui ge latbe mai ge Manipur State ge ngkau tatewbi ne kakeleu mei kakebuak mei zai chirun mak ze kahechi chibe rasam ramme ze penui du ze report ze peichang gai ra hangge Supreme Court ne kie de lei. Zai chirun mak ze chuna North East Manipur State ge aize hezat kena kakge kakeleube ze mi hangsamme ne sa dege, ibibi ze lamui de lei ze sa zai mi hangsamme ne sa dege, pebâm kecham kechambe ge kakeleube ze peran chibibi ze la ze lamui lei ze sa lei. Chibe ziegene chuna Manipur State ge kakeleube ze, ndai gu meibe ze, anui ne ane, mâ du rangchi chiak chane rangchi lak tibe kau de lei. Ngkau tatewbi ne lau dizai nane pebâm kecham kechambe bam ge keleu zai pebâm kecham kecham ge tesibe du pat ze lamui de lei. Chibe ziegene chuna Manipur State ge aize hezat kena peting ketime ne tesi sia ze keleu zai kebuak ze bambe ze, chang lebui tane tesi kelo leune i leibe ze, ningnui haimena suge chitau gai de lei. Zai chirun mak ze chuna Manipur State ge keleu zai kebuak ze bambe ge ze, ngkime ramme ne ndamai tingnai mipui ge du football nta chi kakesangbe peu ze, nnîm gai lu ze chizangpeu du ze, pepei ze dang gai lu ze keri tu ge gua kai bei zai chirun mak ze, pepum ze du heki ne, dim serui gai lu ze hemi taube ge ze, ru gai ni zai pera ramme ze alala tuâ gai ni de lei ze sa lei. Chibe chang ge Kukime ne chi pera zai pepum ze peu wang gai dadege, pera ramme ze tei ndui gai dadege, pera ze kiji kechum riagum runne ta de lei ze sa lei. Chuna Manipur State ge aize hezat kena ngki menai Kukime kakge kakeleube ze, ngkau tatewbi ne ai pepau i kelo mak ze tesi sia ze bam meibe ze, mâ du ningchi ta de lei kane leu se du Manipur State gu Chief Minister N Biren Singh ze du, chang lebui tane pe gu sokari du ngau lu ze, tesibe teiwang kelo ra hanggene, heta ze tewtat ze lamui leibe ze, ningnui haimena suge, ndu le gai de lei. Namai ’ndi keu Zeme dai kum changna zang kai kechum, hegî mai chu gu Zeme News karchibe rasam, Zeme Mangka ne aigene loi gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsang ne ngki nggaibe zai pie gai bambe be ziene tuan di de lei. Chauchau gum ne subscribe tew gai mak ze lamui subscribe tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Kiam gai de lei.